Nyarang dudang ngerang pada pulung putung belahna baba pelang pukpan hituna. Baba pelang pukpan hina pato takua laga tuna pato takua laga miti mona ga mona kere ma pim tega nam mijo mona ga mijo kere ma kekong kere ma pim kekoyo yem puncu tuna moko. Nom pato takum tapat nap morak na moko tak takubat banga beleng gana ma doni mar leng bele belang takum libiahi gana ma doni libiahi mona ga bela. Nom pato takum tapat deg dang nam ko. Mau lagi. Dua enam kadang ada. Ya, pilih foto kadang aja ko. Ha, no. Jadi tungge babu no ga amo tungge babu no ko no ga Doni aji takam no ngolu takam ém. Gité tinte ga amo tinte ga taglan me gité tarong ko na tarong rolan minam me. Hilo ina Doni aji takam to na ngolu takam ém. Donya nega Doni kang ngahering kopé Polo kang ngahering kopé mundi dungam diling dang iso iso di dungam diling dang. Aku men lito waten ko me. Waten pal dengan pal bom daglang ko lito nane nane pal dengan pal bom daglang ko hina. Agiri nami agiri nak kering ko papa gitu sinde mita bula mongkolo tong mi om bula karam taram bi maika. Haholo arung kongkolo. Dolgu nyabako iwen dakom dolga nyabako ipen dakom.